اے ساݙے ٻال بیٹھن، ماشاءاللہ، انہاں دی پہلے ویڈیو میں ݙکھائی ہامی، اے ویب ڈیزائننگ دا کم کریندن۔ جیڑھے لوگ شاپیفائی سٹور بݨیندن، اے ورڈ پریس وچ بݨیندن۔ انہاں دا مطلب کم چیک کریندے ہیں، کیا کریندے بیٹھن۔ ہاں جی، کیا تھیندا پئے؟ تساں کیا کریندے پئے؟ ہوم پیج۔ ہوم پیج۔ ہوم پیج کسٹمائز کریندے بیٹھے وے۔ کیڑھی شے دی ویب سائٹ ہے؟ ہاؤس اینڈ ٹیک۔ اے کیڑھی ہے؟ ہاؤس دے اندر جو سر چیزاں ہوندیاں۔ ٹھیک ہے۔ اوکے۔ کتھوں کنے پروڈکٹ چیندے بیٹھے ہوئے؟ علی ایکسپریس۔ علی ایکسپریس ہے۔ ٹھیک ہے، کتنے پروڈکٹ لسٹ کیے ہیں؟ سر، 250 پلس کر لی۔ ابھی کچھ اور کر رہے ہیں۔ 250 پلس؟ جی سر۔ شاباش ہے۔ جی سر۔ یہ آٹو انٹیگریشن ہو رہی ہے یا مینولی ایڈ کر رہے ہو؟ آٹو ہی ہو رہی ہے۔ آٹو ہو رہی ہے؟ جی، ادھر سے سر کر رہے ہیں، بعد میں لسٹ ایڈ کر دیتے ہیں۔ میں ادھر چیک کروا دیتا ہوں۔ ٹھیک ہے جی۔ اچھا، مارکے سارے ٻال ہن، تے ݙکھاوݨ دا مقصد اے ہے کہ انہیں کوں ٹوٹل کوئی 3 مہینے تھیوݨ والے ہن یا تھی ڳئے ہوسن؟ کتنے مہینے تھی ڳئے؟ سر، 3 ماہ ہو گئے۔ 3 ماہ ہو گئے؟ 2.5 مہینے۔ 2.5 مہینے ہو گئے۔ جی۔ انہیں کوں 2.5 کنے 3 مہینے تھی ڳئے اور اے ماشاءاللہ اچھے طریقے نال کوئی وی ای کامرس دی ویب سائٹ بݨا سڳدن، بلکہ پروفیشنل بݨا سڳدن۔ ہݨ اے جیڑھی ویب سائٹ تے کم کریندے بیٹھن، اے ڈمی نہیں، اے میرا پروجیکٹ ہے فائیور دا، میں انہیں کوں ݙتے کہ میکوں کمپلیٹ کر ݙیو۔ اے ہݨ سارے اوہے شاگرد بݨ ڳئے ہن، جیڑھے کمو نہیں ہوندے، مدرسے وچ پڑھدے ہن نا، ولا جیڑھے سینئر ٻال ہوندن، او ولا چودھاروں کٹھی کر آندن، مولوی صاحب کوں آندن۔ تے سارے اوہے ٻال بݨ ڳئے ہن۔ اے ماشاءاللہ کم کریندن، جیڑھے پروجیکٹ آندن، ایہے ڈیل کریندن، تے ولا ساکوں فائدہ تھیندے۔ انہیں چوں اے نوجوان ساݙا سینئر ہے، ایکوں میں اپݨی ٹیم وچ شامل کر گھدم۔ اے ہݨ میری ٹیم دا حصہ ہے۔ تے اے نوجوان کمیں گے انشاءاللہ تھی سڳدے ساݙی ٹیم وچ ہوسن۔ ایں نوجوان کوں انشاءاللہ ڈاکٹر بݨاوݨے، اے تاں اپݨیاں چھٹیاں وچ قابل بݨدا پئے تاکہ اڳوں آسانی تھی ویسی۔ اے ہے ترنڈہ محمد پناہ۔ ہاں جی، ایندا علاقہ ہے ترنڈہ محمد پناہ۔ میں ویڈیو پہلے ݙکھائی ہے کہ ایندے ابا جی نے ساݙے واسطے کیا بھیجی؟ تحفہ بھیجا سی، انگوٹھی۔ تے تہاݙا کیڑھا علاقہ ہے سائیں؟ لودھراں۔ لودھراں دا کامیاب تے اچھا تے محنتی ویب ڈیزائنر ہے۔ اے ٻال ٻہوں قابل ہے اور انشاءاللہ، انشاءاللہ اے ٻہوں جلد فائیور تے وی ہوسی تے ساݙی ٹیم دا حصہ وی ہوسی انشاءاللہ۔ اے ساݙے کنے بیٹھے ݙو شہزادے۔ ہاں سائیں، کیا حال ہے؟ کیا کریندے پئے او؟ ویب سائٹ۔ کتھ اچ؟ ورڈ پریس۔ ورڈ پریس اچ۔ اے سائیں نوجوان ہے، اے کیا کریندا پئے؟ ڈگری کیڑھی چلدی پئی ہے؟ اے سی سی اے۔ اے سی سی اے کریندا پئے، پہلا سال ہے؟ سیمسٹر ہوندا یا ایئر ہوندا؟ پیپر وائز۔ پیپر وائز ہے۔ 4 سال دا ہوندا؟ 3 سال۔ 3 سال دا۔ چلو ٹھیک ہے، ماشاءاللہ سائیں۔ ویب ڈیزائننگ تے کم کریندا بیٹھے، ورڈ پریس دے اتے۔ اے سائیں ساݙا سارے کم عمر سٹوڈنٹ۔ ہاں جی، شہریار، کیا کریندا بیٹھے؟ ویب سائٹ۔ ویب سائٹ بݨیندا بیٹھے۔ اتوں کنے ݙکھا، کیڑھی شے دی ویب سائٹ ہے؟ ٹاپ کنے ݙکھا۔ ہاں جی، اے جیڑھے لوگ سبسکرپشن وغیرہ سیل کریندن، انہاں دی ویب سائٹ بݨدی پئی ہے۔ ویب سائٹ بݨی لڳی ہے۔ شہریار، تیری تعلیم کتنا ہے؟ کیا؟ میٹرک۔ میٹرک دے پیپر کݙاں ݙتے ہن؟ پچھلے سال۔ ہݨ اے ݙیکھو، ساݙا میٹرک دا ٻال ہے اور اتنا اچھی اے رسپانسو ویب سائٹ بݨائی بیٹھے۔ تے ساݙے جیڑھے بی ایس آئی ٹی کیتی کھڑے ہوندن ٻال یا بی ایس کریندے پئے ہوندن، ایم ایس کریندے پئے ہوندن، او وی اتنا اچھا ورک یا انٹرنیشنل جیڑھے کلائنٹ ہوندن، انہیں دے لیول تے نہیں کر سڳدے۔ ہݨ اے ویب سائٹ بݨائی بیٹھے، اے ݙیکھو ایڈمن پینل کھولی بیٹھے۔ اگر تساں گوگل تے ونڄ کے سرچ کرو تاں کوئی ویب سائٹ مل ویسی۔ اتے کریں، اتے، اتے۔ ہاں، اے ویب سائٹ ہے ننجا ٹی وی، ننجا آئی پی ٹی وی۔ ایں اگر ویب سائٹ کوں تساں سرچ کریسو مل ویسی۔ اکثر پچھدن نا سائیں، کیا ہے، کیا گارنٹی ہے، ٻال کم سکھسن نہ سکھسن؟ تاں میں سادہ جیہاں فارمولا آہداں، روزی ݙیوݨ میݙے مالک دا کم ہے، ہوں روزی ݙیوݨی ہے۔ سکھاوݨ ساݙا کم ہے۔ اور ساݙی پوری کوشش ہے کہ جیڑھے ٻال بیٹھے ہن یا اے کم کریندے بیٹھے ہن، جیڑھا ٻال ساݙے کنے آوے، کم سے کم او قابل ہووے، قابل تھی ونڄے، ساݙے کنے جہلے نکلے، او اپݨی فیلڈ دے اتے گرپ رکھیندا ہووے۔ اڳوں مالک دا کم ہے، رزق ݙیسی، وسیع ݙیسی، تھوڑا ݙیسی، تے انہیں دی محنت تے ڈیپینڈ کریندے۔ ساݙے ذمے ہے کہ اساں انہیں کوں قابل ویب ڈیزائنر بݨاوݨے، رائٹر بݨاوݨے، ڈویلپر بݨاوݨے، او انشاءاللہ اساں کریسوں۔ اے حالے انہیں دا ویب ڈیزائننگ دا فیز چلدا پئے۔ ایندے بعد اساں ولا انہیں کوں فائیور دے اتے کم سٹارٹ کرویسوں انشاءاللہ۔ اے ساݙے ٻال ہن، میں کہا تہاکوں ݙکھا ݙیواں لائیو، انہیں تے میں چھاپہ ماریے، انہیں کوں پتہ کائنی۔ اے ای کامرس تے کم کریندے بیٹھن نا، جیڑھے سٹور بݨدن نا، سیل پرچیز والے، شاپیفائی اچ بݨدن، ورڈ پریس، ووکامرس اچ بݨدن۔ اے او کم کریندے بیٹھن، اے اپݨی پریکٹس کریندے بیٹھن۔ اے ووکامرس اچ کریندے بیٹھے یا ایویں؟ ووکامرس ہے، اے تے ورڈ پریس تے کم کریندے بیٹھے۔ کوئی وی ٻال ہے پر اوکوں سکل آوݨا چاہیدا، لازمی نہیں کماوے، پیسے کماوے، ساکوں آݨ کے ݙکھاوے۔ سکل آوݨا چاہیدا، ساݙے ٻال قابل ہوون، نسخے نہ ہوون، ختم نہ ہوون، فارغ نہ ہوون، لوفر نہ ہوون۔ سکل آندے ہوون۔ اڳوں اپݨا سفر کریسن ودے، انہیں دی زندگی، محنت کریسن، اڳوں نکلسن، نہ کریسن، رل ویسن۔ لیکن سکل دا آوݨ ضروری ہے، سکل دے اتے توجہ ݙیو، سکل دے اتے توجہ ݙیو، نہ توجہ ݙیون تاں ولا جتی لہا ݙینا۔ کٹو انہاں کوں جھمبو، لیکن سکل ٻالیں کوں سکھاؤ، ٹائم ضائع نہ کرو۔ وݙے وݙے موبائل گھن ݙتے وے، لیکن بہتر ہے کہ وݙا لیپ ٹاپ گھن ݙیو، تاں ولا کم سکھاؤ۔ اگر میٹرک ٻال کریندے بیٹھن، اے سی سی اے والے کریندے بیٹھن، او ٻال ڈاکٹر بݨݨے، قابل ٻال ہے۔ تیݙے نال کتنے نمبر ہے؟ میٹرک اچ 980 نمبر۔ ایف ایس سی اچ 990۔ ایف ایس سی 990۔ اے نہیں کہ صرف فارغ ٻال کرے، اے قابل ٻال ہے۔ ماشاءاللہ ٻہوں اچھا ویب ڈیزائنر ہے۔ اوندے بعد ایں پڑھائی کائنی چھوڑی، ایندے والد صاحب نے کوئی چھڑوائی ہے۔ اڳوں ایں ایم بی بی ایس کرݨا ہے۔ ایندا انشاءاللہ ایم بی بی ایس تے داخلہ تھیسی تے ایم بی بی ایس کریسی۔ لازمی نہیں کہ جیڑھے ٻال فارغ ہن، انہاں کوں سکل سکھاؤ۔ کہیں ایم بی بی ایس کرݨے، انجینئر بݨݨے، ٻاہروں ونڄݨے، بزنس کرݨے، دکان چلاوݨی، او ہک الگ شے ہے۔ بیسک سکل دا ہووݨ ضروری ہے۔ اے ایویں تھی ڳئے جیویں اساں سر ٻال ڄمدے نا، انہاں کوں مسلمان کریندے ہیں کہ تیں مسیت ونڄݨے یا قاری صاحب کنے پڑھݨے، تے کوئی نماز، سنت، سارے چیزاں جیڑھے دین دے بیسک پوائنٹ ہے نا، او آوݨے چاہیدے۔ تے ایویں ہی دنیا داری دے ڈیجیٹل دور چلدا پئے، ساݙے ٻالیں کوں سکل آوݨی چاہیدی ہے۔ اڳوں پیسہ کماسن، نہ کماسن، او ہک ٻئی شے ہے۔ کوشش کرو اپݨے ٻال کوں سکل سکھاؤ۔ اے جیڑھا موبائل دے وچ توں پیسہ جا لڳا ݙیندے نا، ہݨ ایسی ݙیندے، ہک لیپ ٹاپ بھیجا کرو۔ لیپ ٹاپ تے توجہ ݙیو، چنڳے چنڳے لیپ ٹاپ سرچ کر کے اپݨے ٻالیں کوں گھن ݙیو، نسلاں سدھر ویسن۔